CMA, sai ŭch trong Baptist, ur ŭch, sai ŭch tâm trong CMA, ur ŭch tâm mpeh ma Catholic, ur jêh ri ŭch nau ăn ŭn mbơh sơm, knŏng lah iăt geh nau chroh, jêh ri mbơh sơm tâm ngih tâm vâl, jêh ri sai ŭch hăn ngih Brah. Nây jêng bu he tâm lơh nau chroh. Geh ma ƀaƀă lah đŏng, he mâu khăch ndâk ngih Brah, ma hội CMA, ma hội Baptist, ma hội Trưởng lão, iăt ma he ndâk njêng ngih Brah, tĭng nau Brah Ndu ngơi, he mâu khăch geh hô. Nây jêng nau tâm lơh nau chroh. Krist Sang đŏng nar aơ mlŏm mô. Đó là cuộc chiến thuộc linh ngày hôm nay. Anh em, rất là khó để chúng ta, làm sao chúng ta đứng vững trong cái giờ phút này. Mâm he geh ma gŭ nâp tâm nau i tâm lơh nau chroh. Jêh ri geh âk ntil. Ƀiălah gâp mâu dơi lah nti ma kơt ri, knŏng đê̆ mông aơ mra lĕ. Tâm samƀŭt aơ păng geh prao lah. Lah gâp ma nti dơi aơ nĕ păng geh nar ma păng jêh. Ueh lơn gâp sŏk i bôk dơm. Lah nti dơi aơ ăn gâp ŭch nti ma gŭ ndơ̆ng kan he. Aơ jêng bu giáo sĩ Philip che he păng suan dơi aơ, jêh ri păng njuăl ma gâp, yorlah nau chroh yơh dơi ta jao, nau chroh tih, he bu nau lah kơt ri. Đah Kôranh Brah Yêsu, nau chroh tih, bu tâm rđil đah Kôranh Brah nây. I nar aơ nĕ, gâp ŭch ngơi ma kơt ri, geh tâm pe ntil dơm. I bôk păng jêng bu nar tâm lơh nau chroh, cuộc chiến thuộc linh, nar aơ âk ngăn nau jêr, âk ngăn nau uh ăh. He knŏng saơ tâm he i nau jêr. Tơlah he chuan tông nây, he geh nau uh ăh. Tơlah he gŭ ta nây, ăt geh nau uh ăh đŏng, mâm ƀư, yorlah nau ŭch tâm bri mi aơ jêng êng êng. Nơm bu nau ŭch tâm bri mi aơ jêng nơm bu êng nơm, êng ŭch, êng anak sa, êng ŭch. Nar aơ mâm ƀư, nơm bu tâm bar pe oh nô, nơm bu oh ŭch tâm CMA, nô ŭch tâm Baptist, jêh ri nô ri hăn tâm Jehovah Witness. Nây jêng bu nar aơ tâm rdâng ndrăng he nơh. I nau i tâm rdâng ndrăng he nơh, geh dŭt ta ndrăng he, i oh, i nô, i kônh, i va, ri tâm Jrai ndrăng. I nau bu nklă, i jao ma mâu ôh saơ. He jêng bu i control, you know, they control us. I ndrăng he mâu gĭt năl ôh ndơ. Ndrăng he knŏng gĭt lah tih ndơ chroh ma nê. Jêh tâm lah ndrăng nơm, geh mpeh ma nau i tổ chức đŏng. Ndri ma lăp chroh ri. Ma hôm dŏng điện thoại. Ma hôm hăn kahan. Ma hôm jay tâm jay, ma hôm dŏng tivi. Oh kon ma hôm uănh tivi lĕ, rngôch ndơ ăn ri ma hôm dŏng nhăt lĕ. Geh đŏng. Ƀaƀă, mâu knŏng lah i nti tâm rnăk sa lăp mpơl ndơ ri lah he yôk tivi tâm jay lah pa tât jay he. Mian yôk nê tih. Jêng nơh he ndrăng păng mâm ƀư. Măt vah ngor, ưt ma păng phat dôih chroh păng nê ya. Ƀư brah hao yôk mâu. Ưt ma tâm Israel ndrăng he nơh. Đó là cuộc chiến thuộc linh ngày hôm nay. Jêh ri ăn he gĭt năl ăn u roh nô. Trong he hăn. Kan he vưng. He geh tổ chức. Păng geh pe ntil nau chroh sa. Gâp saơ. I kôranh nơm nti Jeffrey păng lah. Nguay Jehovah Witness, bar hội Mormon, pe nhà thờ Hoài Nghi. Mà khi nó viết trong Yuan thì là nhà thờ Hoài Nghi. Có nghĩa là gì? Ngih Brah, tức là này, nau ngih Brah, Hoài Nghi là, tức là có nghĩa là hội thánh không có rõ ràng. Đó là hội thánh Hoài Nghi. Ngih Brah mâu gĭt i bôk i bŭt. Jêng he kuăl Bunong lah ngih Brah. Lah vĭ va, mâu lah ngih Brah dah mâu ƀư. Vĭ va a lah păng mâm rƀŭn ngăn he. He ndơ kra dah rƀŭn lĕ. Bân ma nau ni jêr ma he nau. Lah gâp lah hŏ ta đŏng he gâp sŏk lĕ ndơ a lĕ păng jŏk đê mông he mra ti hŏ ta klang gâp ma saơ lơn ma phung gâp kan he. Tâm pe ntil nau he saơ. Kuŏng nar aơ nguay lĕ nau chroh Jehovah Witness. Nau chroh mpeh nau tih đah, mâu dơn Kôranh Brah Yêsu. Ngih Brah mpeh ma hội Mormon. Pe jêng ngih Brah mâu, hay là Yuan lah Hội Thánh Hoài Nghi, ngih Brah mâu kloh rah vah. Nê jêng bu khân păng dak ŭch ndâk njêng, dak ŭch ƀư, yorlah ngih Brah mâu kloh rah vah nê, khân păng mâu geh ôh nau nti kôranh nơm nti, nau ndâk njêng mâu geh se ti, dak ŭch ndâk njêng, dak ŭch kan, tĭng nơm Brah Ndu ngơi ti, nau khân păng ƀư dak nau ƀŭn rgum, nau program, nau ndâk ti, nau ndâk njêng tâm trôm nê, ma ƀŭn sĭt, ƀŭn sĭt, mâu khăch ôh nau ndâk nti kơt năk ri, nê jêng bu nau ngih Brah mâu kloh rah vah. Yor ri he lŏ chuat tâm nau nti a. Gâp mâu hôm lŏ ngơi tâm ăp nti lŏ jêng, gâp knŏng hăn chuat gơnh đê tâm program a. Bôk nau he nti nă ăn he gĭt mông ăn ra. Ăn ma ngih Brah Ndu he phung chroh he gĭt năl, nar tâm lơh nau chroh. Cuộc chiến thuộc linh. Mâm ƀư, gay ma he dơi đah nau. Mâm he dơi gĭt lah nau tâm lơh nau chroh nar aơ? Mâm rnha lah tâm lơh nau chroh? Mbu đah tâm lơh? Nar aơ mâu gĭt ueh. He gĭt ban til, nau he đang đối đầu, ngày hôm nay chúng ta đang có hai trận chiến. Thứ nhất là ở ngoài, thứ hai là ở trong chúng ta. Nau Brah Ndu ngơi lah ta nây mâm ƀư. Nau Brah Ndu ngơi lah kô̆ nây tâm phung ƀon lan geh đŏng phung kôranh nơm mbơh lor. Tâm nau Yuan là trong dân chúng cũng đã có tiên tri giả. Dân chúng có nghĩa là gì? Phung tâm phung ƀon lan mâm lah ta nôk nây. Phung ƀon lan nây jêng phung neh ntu bơh dih. Phung bơh dih nê păng ƀư rsuă ngih Brah. Phung bơh dih nê păng rsuă rnăk sa he. Phung bơh dih nê jêng phung khân păng hăn goh mpông he. Rsuă he, nau mĭn he, he rom păng, he lăp păng, păng nti nau vay păng, jêh ri êng jêh đah nau vay. Geh nuyh oh nô he nê vơt, geh nuyh oh nô he nê rom, geh nuyh oh nô he nê jêh ri păng nti nau Brah Ndu ngơi. Gâp saơ du rnăk sa. Ăp nar, ăp nar, jêng Pôl Jehovah Witness, du năm ri năm 2004, gâp mâu gĭt ôh, gâp hăn tât ma Greensboro. Gâp kah gĭt nau ri. Ta ri Greensboro nê gâp hăn ta jay, u jay Samuel. Ri phung ri păng mbơh nau chroh. Gâp dak păng săm joi nau Brah Ndu ngơi Yuan. Păng ngơi Yuan lắm. Nếu mà các cô được tìm cho tôi một cuốn Kinh Thánh tiếng Việt thì gâp lah ma păng nau ri. Thì u jay Samuel nau ri, gâp păng mân. Gĭt khân păng chuyên. Gâp hăn ta nây, gâp lah ri. Ta ri kơi, mâu saơ geh nau Brah Ndu ngơi. Phung i bơh dih he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi lah ta. Mâm rnha lah tâm lơh nau chroh. Yor nê he tâm lơh tâm bar chroh. Yor nê lah hai mặt trận cuộc chiến ngày hôm nay. Ta lah he dơi bơh dih. Lah tâm trôm nơh. Tâm trôm nơh mâm nau Kôranh Brah lah. Jêh ri mra geh lĕ phung kôranh nơm nti tih tâm khân may. Phung kôranh nơm nti tih ta mâm he saơ. Mbu jêng khân păng aơ? Jêng oh, jêng nô, jêng kônh, jêng va. Nơm nti i nê ta păng tă jêng nơm nti ta ngih Brah he đŏng. Păng geh nau tih gŭ ngao prao sai. Pah kan mâu tâm di đah nau Brah Ndu ngơi. Bu njơh. Bu koh nau chroh păng. Jêh ri păng mâu jêng tâm phung nơm nti, kôranh nơm nti. Tâm si mê mra tâm baptis ôh. Jêh ri păng luh tĭng he phai êng. Krist rveh đŏng mâu. Tĭng he phai êng. Ta nây đŏng păng yơh jêng bu nê đah nau Kôranh Brah lah ta nây jêh ri. Mra geh lĕ phung kôranh nơm nti tih tâm khân may. I tă ntơm ta tâm he pa, kunh he pa, pah kan dơm he pa. I sông san dơm pa, nanh he pa, tŭn sum dơm he pa. Yor nây jêng lô lô Kôranh Brah lah: Tâm khân may jêng kôranh nơm nti tih. Luh bơh he nây, i nau păng nôk, bu nôk lah nôk tă bu njŭk, nôk tă bu koh, nôk tă bu ngluh, jêh ri păng lah hăn yao pha êng. Ta nây yơh păng mra suat he. Ta nây yơh păng mra têk he. Păng nây yơh păng mra nsŭk he. Ta nây yơh păng mra bu dŭk he. Păng lŏ lah i nau păng mbơh tay. Gâp hăn tâm ăp tŭp tâm na bu ngơi. Geh du huê kôranh nơm nti lah. Tâm nau Yuăn là gâp gay: Em ơi, em học Kinh Thánh, học Kinh Thánh với anh. Trước đây anh cũng ở trong si mê. Bây giờ nếu mà em học với anh có thể 6 tháng, em được phong chức mục sư. Ngon quá. Tôi nghe rất là ngon lành. Lah ueh Kôranh Brah nơh, gâp sĭt gâp mbơh sơm jêh ri geh, ơ̆t ma geh nau ngă êng mơm, mbơh i nti mục sư i gơ, i prao khay, geh mục sư hŏm mbu tu ri a. Gâp ôm êng gâp nơh. Gâp mĭn ôp oh nô ƀă nơh. Ôp kôranh nơm nti ta jŏ năm kinh nghiệm đã hầu Chúa. Gâp kuăl mục sư Hạc, gâp ôp Ragre. Thì khân păng lŏ blang bah lơn, jêh ri ăn hăn tĭng tâm nau vay. Si mê không bao giờ dễ, 6 tháng là có mục sư. Phải có sự thử thách trước. Có phải có sự thử thách trước là gì? Mình đi học Kinh Thánh là một phần. Nhưng sau khi học, có phải mình là người Chúa kêu gọi hay không? Không phải là học Kinh Thánh xong là được mục sư. Mâu di ôn nti nau Brah Ndu ngơi lôch, dơi jêng nơm nti, ƀiălah nau he nti jêng du gưl, nau Brah Ndu kuăl jêng gưl tal bar. Kăt gâp ŭch ay nơm nti. Lah gâp ay nơm nti, lah Việt Nam ri gâp jêng nơm nti, gâp ŭch. Gâp nchuăt tât bri Jun, tât bri Mỹ, gâp ŭch jêng nơm